ሰላመትና ትከበቶ፣ እት ረይም ወቅሩብ እንደ ገአኩም በርናምጅና ተሃብዐ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤርትርያ፣ እንደ አትሌኮ አክባር ቀድም እግልኩም፣ ወክማል ሙዴ ሰልፍ ለዐባየ ርእሱም። ሸባብ ዲብ ታሪክ ሐጠር ወሕፍዘቱ እብ እህትማም እግል ልሻርኮ ሊካት ቀደመት። ስስዒት ዐድና እብ ሕፍዝ ወአምር እግል ልጠወር ልትከደም ክም ሀላ ተሐበረ። ዲብ ሙዴርየት መንደፈረ አምር ቃኑን እግል ወቀሎት መሓደራት ልትሀየብ። መጅተማዕ እዲና ህጁማት እስራኤል እት ፍልስጢን እግል ልክረዕ ኢራን ትትላኬ። ሀጎጋይ እቅትሳድ ድወል ኤሮጳ እትላ ወሬሕ እብ 7.5% ክም ወሰከ አትአመረ። ሕኩመት ጅምሁርየት ኮንጎ ፊራሮ ፍድኢት ሕማም ኢቦላ ክም አንበተት ሐበረት። አርእስ ለአክባር ታብዖ ጸናሕኩም፣ አዜ ህዬ ዲብ ተፋሲሉ። ሸባብ ዲብ ተእሪክ ሐጠር ወገበይ ሕፍዘቱ እብ ሕስር ውቁል እግል ልሻርኮ ኬትባይ ወባሕስ ተእሪክ አሰይድ አለምሰገድ ተስፋይ አትፋቀደ። እሊ ለከስስ ተቅሪር ሀላ፣ ተፋሲሉ ሄኒ ምን ዓሸ ዐሊ። ሸባብ ዲብ ታሪክ ሐጠር ወገበይ ሕፍዘቱ እብ ሕስር ውቁል እግል ልሻርኮ ወመባሐሰት እግል ሊደው፣ ኬትባይ ወመባሕስ ታሪክ አሰይድ አለምሰገድ ተስፋይ፣ ማሌ 28 አፕሪል ዲብ ቃዐት እዳረት አቅሊም ምግብ እትላ ወደዩ ሰሚናር አትፋቀዳ። ዲብላ እግል ሸባብ ሸቃለ እዳረት አቅሊም ምግብ ለሀበዩ ሸሬሕ፣ አሰይድ አለምሰገድ አማን ወአሰል ታሪክ ኤረትርያ ወዐጃይቦታት ሸዕባ፣ እተ ሐልፋ ወለሀለ መጋብሀት ለረከዘ ክምቱ እንደ ሸርሐ፣ ሸባብ ለትደፍዐ ዐውል ቃሊ እብ ዋጅብ እግል ልፍሀሙ፣ ክምሰልሁመ ለጀረ ታሪክ አማን እግል ኢልትቀየር ወኢልህሰስ፣ ፋዝዓም እግል ልግብኦ ወዶሮም እግል ለኦፉ ትፋና። እስትዕማር ወክያናት ዌረት ወመስተዕምረት እብ ሕበር ዲብ ጋብሆት ወመትዓዋት፣ አሳስ ወጠንየት ዶር ውቁል ክምሰል ዐለ እግሉ ለሸርሐ አሰይድ አለምሰገድ፣ ወጠን እምበል ወጠንየት እግል ትትከወን ክም ኢትቀድር ሐቆለ ሐበራ፣ ክም ሸዐብ እግል ዌረት ወመስተዕምረት እንደ ጋበህና ለቀለብና፣ እብ ፈዛዐት ውቁል ወእትሓድ ክምቱ እብ ተፍሲር ወደሓ። ታሪክ ኤረትርያ ወመስተንክር ሸዐባ ዲብ ሰራሐት ወሰባተት ሜርሒት ለተንከበ ክምቱ እንደ ሸርሐ ህዬ፣ ሸባብ አሰርላ እብ ደሞም ታሪክ እንደ ሸቀው ለሐልፈው አጅያል እግል ልተበዖ፣ ክምሰልሁመ ታሪክ ወሕርየት እግል አምጽኦት ለሸቀ ፈራሰት ወለደፍዐ ዐውል እብ ገበይ ዕልም እግል ልሕፎዙ ወበሐስ እግል ሊደው ዲቡ ትፋና። መሻርከት እብ ጀሀቶም፣ ታሪክ እብ ዓመት፣ ታሪክ አስል ወሕርየት እግል አምጽኦት ለትደፍዐ እስትሽሃድየ እብ ፍንቱይ ዲብ አጅያል እግል ልሕለፍ፣ እብ ገበይ ራትዐት እግል ልትከተብ ወእብ ገበይ ፍልም ወሲቀት እግል ልዳለ ትፋነው። ስስዒት ዐድና እብ ሕፍዝ ወአምር እግል ልጠወር ልትከደም ክም ሀላ፣ እብ መናሰበት 29 አብሪል እድንያይት አምዕል ስስዒት ተሐበረ። ዲብ አስመረ እት ለትነዘመ በርናመጅ፣ ሙፈወድ ዓዳት ወርያደት ሰፊር ዘመደ ተኽለ ዲብ አስመዐየ ከሊመት፣ ምህነት ስስዒት እት እዲነ እብ ደረጀት ዐባይ ኩልያት ክም ትደረስ ወሸዐብ ኤርትርያ ለመልኩ ለትፈናተ ርዙቅ ስስዒት ዓዳት ክምሰል ቡ አከደ። በዐል መቅደረት ስስዒት አሰይድ ካሕሳይ ገብረሂወት እብ ጀሀቱ፣ አምር ምህነት ስስዒት ወተርጀመቱ እበ ከስስ፣ ስስዒት እብ ሐረከት ገሮብ ሚንአደም ለልትሸረሕ ሙሲቀት፣ ስወር ወአምር ክቱብ ክምቱ ሐቆለ ሐበረ፣ ኩሎም ለልትሰስዖ ዲብ ዐቦት ስስዒት ዓዳት ዐድነ እብ ሕስር እግል ልሽቀው አትፋቀደ። ዲብ ለትፈናተያ ድወል እብ ገበይ ጅግራ፣ መሀረጃናት ወፍንቱይ ዕፌ ለትትዐየድ እድንያይት አምዕል ስስዒት፣ ዲብ ኤርትርያመ እብ ዓዳት ክላሲክየት ወስስዒት ጥዉር እብ ነያረት ተዐየደት። እድንያይት አምዕል ስስዒት ዲብ ኤርትርያ ዮም ዓመት እግል ካልኣይት መረታ ትትዐየድ ሀሌት። እት ሙዴርየት መንደፈራ ዲብ ቃኑን እግል ወቀሎት ወጀራይም ወዐገብ እግል ካፍሖት ለሰደ መሓደራት ምን ዮም 15 አስክ ዮም 25 አብሪል ተህየባ። ቃይድ መርከዝ ፖሊስ ለሙዴርየት ሜጀር ግርማይ ስጋለት እግል ስካን እዳራት ደዋይሕ ዐዲ ወግሪ፣ በራኽ፣ ዐዲ ባሪ ወዐዲ መንጎቲ፣ ደረሳ መዳርስ ሮታ፣ ሸኻ ወዲ ብስራት ወኩደ ፈላሲ እተ ሀበየ መሓደራት፣ አምር ቃኑን፣ ዶር ቃኑን ዲብ መስኩበት መጅተማዕ፣ አሽቃላት ፖሊስ፣ ዕላቀት ሸዐብ ወፖሊስ፣ ቃኑን ወሸባብ ለከስስ ተውድሕ ሀበ። እተ ሐልፈት ሰነት 119 ጀራይም ወ247 ዐገብ ክምሰል ሰጀላ፣ ወቀራይሙ ሄኒ ዲብ ዕምር 17 ሰነት አስክ 55 ሰነት ለልትረከቦ ክምሰል ቶም ለሐበረ ሜጀር ግርማይ፣ ፈዛዐት ወቀሎት ምህም ክምሰልቱ አከዳ። ለበዝሐ ጀራይም እብ ይአምር ቃኑን ክም ጀረ እንደ ሸርሐ ሄኒ፣ ሸዐብ ቃኑን እግል ለአምር ወእት ዳፍዖቱ እግል ልሻርክ ትላከ። ዲብ ደንጎባ ሄ መጅተማዕ ምስል ፖሊስ እግል ልትዓወን ወዓይላት አጀኒተን እብ ገበይ ሰኔት እግል ልረብያ ተሐሰበ። መሻርከት እብ ጀሀቶም፣ ሀለዮ ዲብ ድዋራት መዳርስ ፖሊስ ትራፊክ እግል ልትነዘመሉ፣ ቅድየት ታርገት ለአለበን ዐጀላት ሰለስ እገር ወለ ለልትሰሐባ ዐረባት ሕስር እግል ልትሀየቡ ትፋነው። እንደ ትነዘምና እንገይድ፣ እንደ ሸቄና ነአወቄ ሐንቴ ለትብል ስቅራት ለትትዘከር እድንያይት አምዕል ሸቃላ፣ እት ዮም 29 አብሪል ዲብ አካን መቅበረት ሹሀዳእ እምኩሉ ኬዋ ትሰርገለት። እታ ዲብ መዲነት ባጽዕ ሸቃላ መአሰሳት ሕኩመት ለሻረከው ዲቡ ሽቅል አስንዮት ብና፣ ከስከሶት ወአስተዮት ዕጨይ ክምሰልሁመ ወራታት ብዕድ ገብአ። መሻርከት እት ለሀበው ረአይ፣ ለአምዕል እት ክል ሰነት ክም ትትዘከር ሐቆለ ሐበረው፣ ዝክረት ዮም ዓመት ዲብ አካን መቅበረት ናይለ አርወሐቶም ለቃልየት ለዳፍዐው ፍራስ ሹሀዳእ እብ ግብአቱ ሐበን ክምሰል ሰምዐም ሸርሐው። ዲብለ መናሰበት መስኡል ፈርዕ ኮንፌደሬሽን ሸቃለ አርትርያ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ አሰይድ ሀብተማርያም ተስፋሚካኤል፣ ኩሉ ሸቃላይ ሐን ዕዛል ማሕበር እግል ልትነዘም ለገብእ ካድም ፍገሪት ልትረከብ ምኑ ክም ሀለ አብርሀ። ሄለል ማዮ፣ እድንየይት አምዕል ሸቃላ ዮም ዓመት እብ ደረጀት እዲና 132 ዶላ፣ እብ ደረጀት ወጠን ህዬ 31 መረት ትትዘከር። ስካን ፍርድጊ ሙዴርየት ሐጋት ለእት ለሐውን ገይስ ለሀለ ማይ ከርስ ድዋሮም እንዴ ረዘቀው ዔማት ማይ ጽሩይ እግል አድመኖት ክምሰል ከድሞ አከደው። መመቅረሐይት ሸቅል እዳረት ደዋይሕ በጉ አሰይዳ ተምርጻ መብራህቱ እግል ኤሪና እተ ሀበተ ሐብሬ፣ እት ሰነት 2010 እብለ ትዳለ እግሎም መሽሩዕ ማይ ግርሖም ወንዋዮም ልትነፈዖ ክምሰል ጸንሐው፣ እዘ ላኪን ምስል ህጎጋይ ማይ ከርስ ለሳደፈዮም መሕገዝ ሐል እግል ልግባእ እግሉ ትፋነው። መሕገዝ ማይ ጽሩይ ዲብ አምዕላይት መንበረቶም መሻክል ካልቅ ክም ሀላ ለሐበረው ሃይበት ረአይ፣ ለሓለት ክብድት ሰበት ተ እዳረት አቅሊም ዐንሰባ ሕስር እግል ተሀባ ትፋነው። ዲብ ኸጥ ከረን ሐጋት ለህሌት ፍርድጊ 115 ዓኢላት ነብረ እታ። እት ዮም 28 አፕሪል፣ ዲብ ሙዴርየት አርዓተ እዳራት ደዋይሕ ቢሓይታ ወጢዖ እባ ዘልመት ወላዊል ለትሓበረ ዲበ ዝላም፣ ዲብ አዳም ወመምተለካት መደረት አጅሬት። እብላ ብቆት፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ቢሓይታ፣ 55 አብያት ሰከን፣ ክልኤ አፍሱል ተዕሊም፣ ዐመሲ ወሐራሳት ለልታከያ እቱ መብና ፈርስ እት ሀላ፣ ክልኤ መዋጥናት ሄኔ መደረት ቀላል ክምሰል ጀሬት ዲበን ወኪል ኤሪና ሐበረ። እምበል እሊ ዲብ ዐዲ ጋባ እዳረት ደዋይሕ ጢዖ 13 አብያት ሰከን ክም ፈርሰ ወሰለስ መዋጥናት መደረት ቀላል ክምሰል ጀሬት ዲበን ለበጽሐተነ ሐብሬ እብ ተውሳክ አፍሀመት። ሐቆ እላ መትዐደይት ሙሲቀት ሐጫር ህዬ አኽባር ካርጅ። መጅተማዕ እዲና ለእስራኤል ዲብ ግንራሪብ ምውዳቅ ጸሓይ ወከሊጅ ቀዛ ትወድዮ ለህሌት ህጁማት እግል ልክራዕ ምስዳር እግል ልንሳእ፣ ኢራን ዮም 29 አፕሪል ትላኬት። ውዛረት ካርጅየት ኢራን ለህጁማት ክም ትትቃወም ሐቆለ ሐበረት፣ መጅተማዕ ዓለም እብ ዓመት፣ ድወል ዐረብ ህዬ እብ ፍንቱይ ትም እንዴ ቤለያ እግል ልዕፈያሁ ክምሰል ኢወጅብ ተሐሰበት። ክልኢተን ለጀህት ኖስ ኖሰን እብላ ወድያሁ ለሀለያ ህጁማት፣ አርወሐት ብዝሓም አንፋር ክም በዴት ወለሓለት እግል ኢትትኬለም ሸቀላት ክም ሀለ ተቃሪር ለአፍህም። እሊ ተጠውራት ሐዲስ አምን ናይ መንጠቀት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ ዲብ ብቆት እግል ኢልካርዩ ብዝሓም ጀህት ፈርሀቶም ሸርሐው። ዲብ ድወል እትሓድ ኤሮጳ እትላ ወርሕ ህጎጋይ እቅትሳድ እብ 7.5% ክም ወሰካ ስታቲስቲካይ ተቃሪር ሐበራ። ለዕልብ ሐቆ ሰነት 1997 ዲብ ድወል እትሓድ ኤሮጳ ምን ለትሰጀለ ህጎጋይ ለዐባ ክምሰልቱ ለተቃሪር እብ ተውሳክ ለአሽር። ዝያድ ክልኦት ወርሕ እድዉር ለሀለ ሐርብ ዩክሬን ለግደ ሰበብ ናይላ ዛሂረት ክምሰልቱ፣ ወዲብለ መንጠቀት ዐውል ብትሮል ምስለ ናይለ ሐልፈት ወርሕ ዲብ ልትረኤ እብ ሐድ 38% ክም ወሰከ አፍሀመው። ዐውል ብትሮል ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ብዕድ ጠለባት አሳሲመ ዐውሉ ወስክ ክም ሀላ ልትሸረሕ። ዕልብ ዐቦት እቅትሳድ ድወል እትሓድ ኤሮጳ፣ ዲብ አወላይ ረቡዕ ናይ ሰነት 2022፣ እብ ሐድ 0.2% ክም ነቅሳመ ተቃሪር እቅትሳድ ኤሮጳ ለሐብር። ሐርብ ዩክሬን እብ ፍንቱይ ዲብ ድወል ኤሮጳ ወአሜሪካ ክቡድ መሻክል እቅትሳድ እግል ልሰብብ ክም ቀድር ሰብ መቅደረት እቅትሳድ ፈስሮ። ሕኩመት ጅምሁርየት ኮንጎ እተ ሐልፈት ሳምን ለአልዐ እተ ሐዲስ ሕማም ኢቦላ ሐን መራቀበት እግል ተአቴ ፊራሮ ፍድኢት ክም አንበተት ሐበረት። ውዛረት ዓፍየት ለደውለት እት ለሀበቱ ሸርሕ፣ እብ ለቃትላይ ቫይረስ 233 ነፈር ክልኩላም ክም ሀለው ወክልኦት ነፈር ክም ሞተው አከደት። እት ሰነት 2020 ዲብላ ደውለት እበ ለትርኤት ገሽለት ኢቦላ 55 ነፈር ክምሰል ሞተው ናይላ ዶል ተቃሪር ለሐብር። ምን ሰነት 2013 አስክ ሰነት 2016 ዲብ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቃ ለዘህራ ወአርወሐት ዝያድ 11 አልፍ ነፈር ለአፍና ሕማም ኢቦላ ፈርሀት ዓፍየት እዲና ጋብእ ክምሰል ዐላ ልትዘከር። እተ ዐድ ሐቆለ ዲብ ሰነት 1976 እግል ሰልፍ መረት ለትረአ ቫይረስ ኢቦላ ምን ልውሕድ 12 ወክድ ገሽለት ናይለ ቃትላይ ሕማም ክምሰል ትርኤት ተቃሪር ዓፍየት ለደውለት ለሐብር። አርእስ አኽባር እብ ድግማን። ሸባብ ዲብ ታሪክ ሐጠር ወሕፍዘቱ እብ እህትማም እግል ልሻርኮ ሊካ ትቀደመት። ስስዒት ዐድና እብ ሕፍዝ ወአምር እግል ልትጠወር ልትከደም ክምሰል ህለ ተሐበረ። እት ሙዴርየት መንደፈረ አምር ቃኑን እግል ወቀሎት መሓደራት ልትሀየብ። ምጅተማዕ እዲነ ህጁማት እስራኤል እት ፍልስጢን እግል ልክራዕ ሊካ ትቀደመ። ህጎጋይ እቅትሳድ ድወል ኤሮጳ እትለ ወሬሕ እብ 7.5% ክም ወሰከ ትአመረ። ሕኩመት ጅምሁርየት ኮንጎ ፊራሮ ፍድኢት ሕማም ኢቦላ ክም አንበተት ሐበረት። ሐይሳም መተቅብለትና አኽባር እብ ዓመት እትለ አትማም ህሌና፣ ምስለ ታርፍ ለሀለ በራምጃትና።